हे भगवान, एतना जून होइ गए, लेकिन हमार न गाय कुछ खाना पाइस, न पानी पाइस, न सानी पाइस, न घासी पाइस। एकदम कचुआइ दिहिन ही घर के मनई। उहे काम, काम, दल भत्ता बनाए बनाए, उसिन उसिन दियो दूनो टाइम, अ लीलए पदुराए। घर में न भैंस गोरु क ध्यान है, न बछड़ा क ध्यान है। अ देखा, पूरे गाँव मोहल्ला क मनई अपने गाय बछड़ा पहिले ध्यान दियत है, तब अपने भखरा माई पेटे ध्यान दियत है। लेकिन हमरे घर वाले पहिले सबेरे उठत है, पहिले न लिलाइ दो, एकदम पेट गरम होइ जाए, एकदम गरम होइ जाए, ठान लिया तब जानी कहूँ दादा। न कउनो काम करेक, न काज करेक, न कहूँ ध्यान रहिए घर क मनई, जरे जाए अइसन मनई। चली, पहिले अपने गइया कुछ दइ दी, खाए पी लिया, बेचारी भुखान हुई सुबेरवे से। ई रछछवे न पूछिया न जचिया, सिर्फ दूध भर ढकलिया, घटाघट, घटाघट, नट्टी से नीचे उतरी। अउर यहाँ बलाए ही माई, त भनवे से देखी थाए, हे ललको बलाए दो, हे ललको बलाए दो, चार मनई से सनेसा पहुँचाए दीन ही, लेकिन नाई सुनब। अउर ना अकेला जो पाए जातेन ना कब्बो, तो यस मार मारतेन ना, थुमिच दियतेन, लता तस कचरी दियतेन अइसन सास के। ले रे गइया, खा ले, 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 खा ले, खा ले घसी, खा ले, खा ले। का भै, तुहे केउ नाई पूछाला? हमरे बेचारी गइया का, एक ठो ललका ही तोहरे, अउर केउ ना बा तोहरे। या हम एक ठो तुहे पूछित है, तुहे खवाइत पियाइत बाटे। तू हमें ध्यान दिहू, हमें चीन्हियू, अउर केहू ना चीन्हियू। अउर का, दूध ऊध आवे दुहे तो मारा दुई अड़ा, भराई जाए, गिरे लद दाना, बहुत कुल कचुआए दियली ना तुहे। कहीला जोन सिखाए तउन समझदारी रखे हो अपने अंदर, केउ नाई पूछा तो तुहू ना केहू क दूध पारी दियो। राक्षस जन्मा राक्षस घरा में। हाय रे बाप, हमार नेबुआ क पेड़वा कहाँ चला गए? ई काउ देखी था दादा रे दादा, कहाँ चला गए बाप? अभी सँझवा के दुई पेड़ बैठाए गए हन, ए जुनिया भर में कौन भतार काटी उखाड़ लइ गई दादा हमार नेबुआ क पेड़वा? कौन अइसन जरी गए ओकर हाथ गोड़ सुलुग गए कि उठाए लेके चली गई हमार पेड़वा, उखाड़ लइ गई दलिद्दरिया। अभी तो सँझवा क रहा बहिनी, सँझवा क बैठाए गए हन। कौन है जुनिया भरे में उखार लइ गई भतार काटी? अगर जो दियखे हुआतन ना, कहीं लिदिया भोरिया ना निकार लेतन। अइसन मरतन कि छितराए जाती हुए। इतना गुस्सा लाग बाटे हमरे। मने अइसे करे के चाही मनई निका? चोर हुआ गौवा वाले कुल चोर। अरे गौवा क जोन कुल पिल्लवे बाटे, उन्हें और जियरा कचुआए हैं। इतना जियरा कचुआए हैं कि काउ कही। इहीं आए क हमरे गाय के लगे अरबजिहैं। इहीं खेलिहैं, इनका कहूँ जगह नाई मिलत है पूरा गौवा छोड़ के। इहीं अइहैं कुल नुकसान करिहैं, इहीं पेड़ वेड़ को जोन रही कौन उखाड़ ले जइहैं। इतना कुल कचुआए हैं, पिल्ला पिल्ला भरे के बाटे। अगर जान पातन भगवान कसम कि कौन भगवती काका या भतार काटी उखाड़ के ले गई कि पिल्ला काटी कुल उखाड़ के ले गई, तो भगवान कसम हम सतुआ बारी लेके उनके घर में घुस जातन। अइसन मनई हम कब्बो नाई देखन। का बोले? का हो ललका जीजी, केका गरियाए डारत हू? काटी काटी त भनवे से करे हू, सुनाई परत रहा। आयन अपने बछड़वा के देखभाल करे, त तू देखी था कि गरम बाटू एकदम। आय, काउ भय? का वैसन बात होई गए? काहे एतना गरियाए डारत हू पूरा गौवा वालन का? अरे दखिनहा, कल्हिया लाग दुई पेड़ अभी बैठाए बाटेन सँझवा के। कहन कि हर कुल करवा चौथ आवत है, और कुल त्योहार आवत है, नेबुआ बुआ रही तब खरीदे ना जाए क परी। आ कान कौन भवानी परे जाए, हाथ गोड़ जरी गए वकर, हमार दुनो पेड़वे उखारी लई गए, जर से उखारी लई गए। बताओ, कान कौन उखारी लई गए? ए दखिनहा, तू केहू क देखे हो हमार पेड़वा उखारी के लई जात? देखे हो तो दखिनहा बताई दियो, केहू क देखे हो यार आवत जात? या हमारे जीजी, तू हमें बोले मौका देबो तब तो हम बोले पाइब। जब तू हमें बोले मौका नहीं देतो तो हम कैसे ही बोली? मने हम काऊ कही तोहसे जब तू हमें बोले नहीं देती हो तब? हाँ, हाँ, बोलो, बोलो। अरे हमारे ललका जीजी, कल्हिया देखे हन कुल बकरी से तोहार कुल पियड़ नोचवाए नोचवाए खवाए डारिन ही, जानियो कि नाई? या दखिनहा, के नोचवाइस छगड़िया से हमार कुल पेड़वा? तनी हमर नाम तो बताई दो, इतना बताई तो हमर नमवा बताई जाओ, किया हुए? ए ललका जीजी, अइसन कहा थियू, अइसन हैरान हुआ थियू, जैसे लागत है कि तू जनते नाहीं कि केकरे छगड़ी बकरी ही। आखिर केकरे छगड़ी बकरी रही? उहे मोटका जीजी हुए और के रही? हमार गाय चार दिन से बीमार बाटी, चार दिन से ओकर देखभाल में हम लगी हन। ओकरे बाद में हम ओही से देखी था छपरक नीचे से कि ललका जीजी लाई अपने बकरी का और चराए डारत ही, चराए डारत ही तोहार सारा पियड़। ओकरे बाद में जौन सोरिया बचा, ओकर सोरिया से चुप्पे से उखाड़ लिहिन और लुकुआई लेके चली गई। ई नाते चराए दिहिन पूरा कि अब्बे हम लई जाब उखाड़ के सोझे सोझे पेड़वा, तो कहूँ दखिनहा देख लिहे कि तो चैतराम के अम्मा देख लिहे और केउ देख लिहे, तो कहूँ ललका से कह ना दिहे। यही नाते वहाँ पूरा खवाए दिहिन बकरियन से और सोरिया उखाड़ के ले गई, बैठइहैं। ए दखिनहा, और के के रहा? हमें तनी बताई दो तो, उनके साथे और केउ रहा कि अकेले आए रही चोरकट्टिनियौ, चराए दिन कुल सारा पियड़ हमार। ए ललका, और के के रही ललका? वह रही और जो उनके कुल नतिये नतनिये हैं छुधवर के, उन्हीं कुल आए रही बकरिया के लइके। ए 10 बरवे तो आए रही तो चरावे तोहार पेड़ावा। दादा रे दादा, कुल लिलाए दिहिन पत्तिया, ओकर मन में चुप्पे से उखाड़ ले गई कि ले जाब घरे बैठाइब, नेबुआ फरी चटकारा लेब, चट्ट, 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 चट्ट। हम तो जानत रहन मोटका जीजी बहुत अच्छी ही, बहुत नीक बाटी, बहुत ईमानदार बाटी, बड़ी नीक मनइन ही, लेकिन हम ना जानत रहन कि इतनी वो चोरकट्टिन ही। अच्छा, उनके इतना अकिल बुद्धि नाई फैला, इतना वो लद पिया सर ही, जैसे शरीरिया मोटा सा दिमगवा मोट बाटे कि हम बैठाए हन कोनो काम काज खती तो ओका बकरी स चराई दीन पूरा, लिलाई दीन, ओकर सोरिया उठाई लेगिन चोरकट्टिनियो, आ? ई मेर क वन निकरी गई, ना जाने रहन कि ई मेर क वन हई। हे ललका जीजी, तोहसे हम बताए दिहा ना, लेकिन जीजी स तू ना कहियो, मोटका जीजी स ना बताए कि हमें दखिनहा बताइन ही, ना तो हमार एक्को करनी ना छोड़िहें, हमें झूठा साबित कर दिहें, झूठा। भले तू हमें दखिनहा बताए दियो, भले तू बताए दियो, आज उनका हम करनी बनाए के रहब। आज चार मनई बिटोरि के, उनके ना हम एक ठू बकरी क बलि दियब, तो देखियो का हुई। उन्हें हमार नेबू क बदले बकरी देक परी, देख लिहे आज, आज उनका बकरी एक ठू आज बलि चढ़ के रही। तो एक बकरी क भली भए करबू का, अकेले थोड़ी ना खाए पइबू। आरी बगली क मनइन क बाँट के ओरवाइ दियब, लेकिन आज उनका एक ठू बकरी कटवाए के रहब, देख लिहे आज। कहाँ हइँ वह? देखात नाहीं हमें कहूँ, आए हन सड़के, कहूँ नजर नाहीं आए हीं। ए ललका जीजी, हम जानित ह मोटका जीजी कहाँ हीं, वहीं एक खेत के बगले दूसरके खेतवा में अपन बकरिया कुल चरावत बाटी। यहीं से अगर जो गोहरइबो तो उन्हें सुनाई जाई। अब वहीं से चाहे देख लिहो, लेकिन हम्म ना बतायो कि हमें दखिनहा बताएन हाँ, याद रखियो। अगर आइ जाए ना यहाँ, रुक जाओ, गोहराइत ह तो उनके पूत भतारे कुछ छोड़ब नाहीं, देख लिहे आज। मोटका जीजी, ए मोटका जीजी, कहाँ हौ? तनी यहाँ आओ तो, ए मोटका जीजी। का हो ललका, का हुआ है? कौन काम बाटे? का सोर मचाए डारत हौ, ए मोटका जीजी, मोटका जीजी, काहे का? का भे ललका, का भे बताओ, का बोलाए हौ? ई बताओ मोटका जीजी, तू अपने छगड़ियन से पूरा हमार नेबुआ क पेड़वा कुल खवाए डारियो, और सोरिया जौन बचा ओका उखाड़ लइ गयू। तुहे ई मेर करे के चाही? केहू क दुख दर्द तू नाई समझतिउ, केहू का करे कत्ती बैठाए बाटे, का करे कत्ती नाई बैठाए बाटे, ई कुल तोहरे नाई दिमाग में फैलाला? अकिल बुद्धि तोहरे नाई है? इतना तू एजदार होई गयू, इतना तोहर उमर होई गए। ए ललकाऊ, ज्यादा हमसे टर्रायू ना, टर्र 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 टर्र। पहले समझ बूझ लिया करो, जान लिया करो, तब बोला करो, तब इंजाम थोप लगावा करो, जानू कि नाई? कहे सुने कुछ नाई बाकी बाटे जीजी। देखो, हम ऐसे नाई इंजाम तोहरे ऊपर लगाई बाटे। अपने देख लियो, अँखिया चिदोर कइ देख लियो। देखो, एको पेड़ बाय कि नाई बाय? देखो, एको पेड़ नाई बाटे ना? तू ही उखाड़ के लइके गई हो, तू ही अपने छगड़िन से कुल खवाई हो, तू ही चरवाई हो, और क्यो ना हुए। तोहसे के कहिस ललकाऊ, के कहिस? तनी हमें बताई दियो कि हम ही अपने छगड़ियन से चरवाए हन। हमें बताओ तो के कहिस? सीध कायदे से बताई दियो, नाई तो अब तोहाँ उठाए पटकब तो ललका से गलका बन जाबो, समझ लियो। अब जौन नानी तोहसे कहे हुई हैं, बताए हुई हैं, तेकर तो हम एकदम करम नाई छोड़ब, उनका आज करम बिगाड़ दियब जो अगर जान पाएन कि के कहिस कि हम बकरी से अपने खवाए हन तोहर पेड़। पहले ई बताई दो मोटका जीजी, तू अपने बकरिन से खवाए हौ कि नाई खवाए हौ? चाहे केउ हमसे बताए हुए चाहे ना बताए हुए, चाहे तो देखे हो चाहे ना देखे हो, पहले तू एकर जवाब दइ देउ हमें, खवाए हौ कि नाई खवाए हौ, बस। कौन दहिजर पूत भतार काटी, भगौती काटी कहत रही, बतौती काहे नाई? पहले हमें बतावा। ओकर दुनिया पछाड़ निकाली, ओकर सत्यानाश होई जाए, ओकर नाश निर्वंश होई जाए, बतौती काहे नाई? ए मोटका जीजी, ढेर काऊ काऊ ना करा, जानी कि नाई? ऊ तो हमें निरहू क बिटिया भेटाई गई रास्ता में, उहे कहे लागी, "अरे मोटका जीजी गई अपने छगड़ियन से कुल पतिया तोहार खवाए के, और सोरिया कुल उखाड़ लइ गई।" ले जइहाँ अपने घरे बैठइहाँ, और चटकारा नहीं है, चटर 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 नेबुआ का है। हमरे निरहू बिटिया रही हुए, चाहे भलो क बिटिया रही हुए, तू हमसे पुछवइबू? बताओ, पुछवइबू हमसे कि हमीं पतिया तोहार चरवाए हन? हाँ, पुछवाइब, काहे नहीं पुछवाइब? तो कहूँ के डर पड़ा बाटे? पुछवाइब, जरूर पुछवाइब। चलो, पुछवाई दी हम। हाँ, चलो, अगर जो बात सत्य नाई निकरा, तो यहीं तुहे हम लतवन मुकवन कचर कचर मारब, यहीं गिराए गिराए मारब तुहे, याद रखियो तू ललका। ना सुन्नर सुन्नर पेड़ हम छाँट छाँट लइके आए रहेन, अपने अम्मा के आसमान का, आय हमारी पूरा हमार पाती वाती नोचवाए, फेंकवाए भी कटवाए खवाए का। तुहे यही मेर करे के चाही, ओ जीजी? जतने हम सोचित है, जतने हमार याद आवत हमार पेड़वा, ततने हमार खून खौलत है, इतना जान लिहो। ए ललका काटी, ए भतारी काटी, जते नाई जानत है कि हम ही चराए हैं, तते अपने आँखी से नाई देखे, तते काहे हमरे ऊपर आग बबूला भय है? देखे होते त आग बबूला भय होते। चल पुछवा पहले, चल पुछवा हमसे, चल। ए जीजी, भले आँखी से नाई देखे हैं, लेकिन कहिस तो हम विश्वास कर लिहन बस, और कोनो बात नाई है। कहे ही तो तू खवाए होबो, तू ही नोचवा फेंकवाए होबो हमार पेड़, और के ना होई। हाँ ललका भतार काटो, जो क्यो कह दी कि जाओ कुआँ म कूद जा, तो तू कूद जाबो, हैं? इतना तू सब पे भरोसा कर रखी हौ? हे ललकाऊ, जान बूझत कुछ ना हो, से बोले डारो तू, बोले डारो तू, पटर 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 पटर। हम देखे है के तोहार पेड़वा उखाड़ के लइ गया है, हम जानित बाटे। तोहार पूत उखाड़ के ले गया है, और क्यो ना उखाड़ के ले गया, उहे उखाड़ के ले गया है, और क्यो ना उखाड़ के ले गया है। जा मोटका जीजी, तू बहुत झूठ बोले लियो। इनके बेटवा रोज नरियका पे जाला, सुबेरवे देखीला, रोज कामे पे जाला, तो वो कब जाई उखाड़ के लइके चला जाई? फिर का करी ऊ नेबू का? ए दखिना, जब कोनो बात तू जनतिउ नाई सही से, तो ढेर बोला ना करो, ठीक बाटे? नहीं तोहरो भद्रा उतार लेब, जान रखियो। कहा हो मोटका जीजी, चराए हौ अपना, और हमरे बेटवा के तू लगाए डारत हौ। अब जस ई मेर के तू रहबू? अदनी तू हरामजादा निकल जाबो, हम जानत नाही रहेन। ए ललकऊ, का करबे हम नेबू सेबू का पेड़ पौधा? हमें नहीं जरूरत बाटे पेड़ पौधे के। तुम का करे लइके जाबे अपने घरे चोराई के तोहर? अरे चोर कट्टिनियो, तो ना तुहे कोनो चीज के जरूरत नहीं बा। अरे तू कुल चीजिए अब लिलार फोर दियलू, कुल चीजिए तोहरे नीक लागे लागला, आँखी में कितना तोहरे जरे लागलू देख के कुल चीजिए। कलिया हम पेड़ पौधा लेके आवत रहे ना, तबे देखे रहन तू कहते, "हे ललकऊ, बड़ा नीक बा तोहार नेबुआ के पेड़वा, बड़ा नीक बाटे।" तबे जान गए रहन कि बचे नाहीं पाई, आँखी लाग गए, आँखी लाग गए, जान गए हम। ज्यादा ना बोली ना, अब लद्दे बद्दे निकरी। अब एक लात रखब तोहरे पेटवा पे तो लिदिया भरवा कुल निकरी आई, कचिया कुल डरी आई जाई, जाने रखियो। अरे दैया रे दैया, लागत है अबकी कस के झगड़ा हो जाई। भाग लियो यहाँ से, निकल लियो यहाँ से, ना सरक लियो दादा, नाई तो मोटकी ही हमहू कचर दी दादा। हाथी यस, हाथी नंदन यस, ई लीले लू खांची खांची भर, जेसीबी बनत जात हौ एकदम से। ओकरे बाद में तू कहलू कि हमें नेबू अचार नाहीं नीक लागत है। चटकार ले ले खा ली दुई थरिया और बात करत हौ। रुक जाओ, तू ऐसा नाई मनबू, रुक जाओ। तू कहलू ना हम जेसीबी हुई, तभी जेसीबी अब तोहरे ऊपर चढ़ी, रुक जाओ। अरे भतार काटो, ले, ले, ले भतार काटो, ले। बहुत तमनस कचुआ है रे, बहुत टिपे टिपे तमनस बोले है, भतार काटी, ले, ले, और ले, ले। आ, छोड़, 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 छोड़ रे भौजिया, छोड़, छोड़, छोड़ रे मोटकी, मोटकी, ए हाथी नंदनवा, छोड़, छोड़ रे, छोड़, छोड़, मैं छोड़, छोड़, छोड़। उतर हमरे ऊपर पे की, ए हाथिया, ए जेसीबिया, उतर रे हमरे ऊपर पे की, ए भौजी, भौजी रे, भौजिया, ए भौजी, उतर, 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 उतर। अरे क्यो है, हमें बचाओ दादा, हमार पेटवा फाट जाई। अरे क्यो भाई, मोटकी बहुत मारती, बहुत मारती है मोटकी। ए मोटकी उतर रे, मोटकी उतर रे, मोटकी रे मोटकी, हमार भैंसा कैसे खनवा खाई, हमार गैया कैसे खनवा खाई रे मोटकी, मर जाब रे, उतर, उतर, उतर रे, उतर। फिर इंजाम लगइबे हमरे ऊपर, फिर देखे बिना इंजाम लगइबे, हाँ? क्यो कह दे तो इंजाम लगाई देबे? मरन वैसे मारब दे, ले, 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 चट, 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 ले, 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 और पहले, और ले, ले, ले। नाहीं हो, नाहीं मोटकी जीजी, नाहीं, नाहीं, अब नाहीं इंजाम लगाइब बिना देखे सुने। छोड़ दियो हमें, माफ कर दियो दादा, माफ कर दियो। अरे जीजी, छोड़ देउ दादा। फिर ना बाझे हमसे, फिर बाझे ना, फिर ना जान रखे, फिर ये जेसीबी तोरे ऊपर चढ़ी, जाने रहे। माफ कर दियो दादा, माफ कर दियो दादा। अरे हथी नंदनवा, माफ कर दियो।